Kaysa provincia Manco Cápac, Copacabana markaruw purt'arakiñäni, kunatix jichhüruwa mä marampi amtt'asiraki, 65 maranakwa phuqharakïni, ukataw jichhüruxa kunaymana wakicht'äwinak uksa tuqinxa laqanchayapxarakini. Provincia Manco Cápac, kutiri 6 urunaka saraqkani junio phaxsita phuqhaniwa 65 maranaka utt'ayasitapa. Ukatjamawa Federación de Juntas Vecinales, ukhamaraki Organización de Gremiales Copacabana markata jawillt'apxi Evo Morales jilïr irpiriru purt'añapa uksa provincia markaru. Sawayañ munapxta, hermano presidente, visitt'apxitay aka jisk'a provincia akipansa, nanakaxa mä fronteranakasipxta, frontera con Perú, ukhamaraki quta tuqinsa, chiqansa awispaxa Copacabana markanxa wali falti, ¿no? Q'añu umaxa chiqakiraki mantxaraki quta tuqiru, uka jach'a proyectox chiqans laqanchayasipkarakiw, jank'achakispa aeropuerto tuqis, ukhapachpakirakiw sarasipki, pero wali k'achakiw uka obranakasari. Terminal de busax niya, aka niya 4 maraw entregasxi, jichhakam janiw ukax niya usaskarakis, hermanos, ¿no? Ukatwa nanakax jawillt'añ munapxta jilïri irpiri, tata presidentiru uñjt'aniwayaspan. 65 maranaka Manco Cápac provincia phuqkipanxa kunaymana wakicht'äwinakaw apasini capital Copacabana markana. Sasaw akhamata yatiyistu Germantito organización gremial tuqita. Janiw danza autóctono, uks tuqinxa chiqansa utjiw llipi, uksarakiw utjaraki mukululu, ukhamarakiw uks tuqinxa isla tuqitxa sulfa mist'anipxaraki, ¿no? Utjarakiniw ukat juk'amp thuqt'äwinaka, ¿no? Entonces, nayaxa ukaxa 5-ru saraqata junio phaxsin domingoru apasini. Provincia Manco Cápac capital Copacabana jikxatasiwa La Paz departamento markana. Yuriwayiwa 6 urunaka saraqkana junio phaxsita 1951 marana. Markachirinakaxa jakasipxiwa yapumpi, uywampi, challwa katusa. Juk'ampixa turismo irnaqawimpiw nayraru mistsupxi. Kunatix municipio Copacabana utt'ayata lago Titicaca quta laqhana wali uñt'atawa. Kunatix uksanwa jikxatasi Virgen de Copacabana, Isla del Sol yaqhanakampi. Ukataw taqi chiqata uksaru purt'apxi.